ہۄتَے چھِ مَس وۄزُل، ہو کھۄ۔ ہو کیٛاہ، ژٕ وٕچھ۔ اور کیٛاہ، اَتھ چھِ اَصٕل۔ دَپان چھِ مٔمی مازنہِ کُلِس تَل چھِ گَنٛڈ۔ اَوَے، چھِ پٔزی کِنۍ گَنٛڈ ییٚتہِ۔ اَڑٮ۪ن جایَن چھِ اَندازَے روٗد پٮ۪وان ہُہ کھوٚپٲرۍ، تہٕ یورٕ تہِ ما پیٚیہِ، ہوا تہِ چھُ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مےٚ چھِ وۄمید زِ میٛٲنۍ یوٗٹیوٗب فیملی آسہِ سٲرٕے ٹھیٖک، اللہ تعالیٰ تھٲیِن پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ ٹھیٖک۔ آز چھِ مےٚ رَنُن تہِ گَرِ گۄڈٕ، تَمہِ پَتہٕ چھِ وارِ منٛز تہِ گژھُن۔ گۄڈٕنٮ۪تھٕے رَنہٕ بہٕ یَپٲرۍ کِنۍ ہاکھ۔ یہِ ہاکھ چھُ اَصٕل پٲٹھۍ ژورمُت، یہِ تھاوو سِوُن۔ سِوِتھ ہاکھ، بیٚیہِ تَتھ سۭتۍ ٹماٹر ترٛٲوِتھ، نیٖل مَرژٕوانٛگَن ترٛٲوِتھ، کَس کَس چھِ پَسنٛد کَمنٹَس منٛز ؤنۍزیو ضروٗر۔ آز رَنہٕ بہٕ سِوِتھ دٔگِتھ، ٹماٹر ترٛٲوِتھ، نیٖل مَرژٕوانٛگَن ترٛٲوِتھ ہاکھ۔ یہِ ہاکھ کِتھ پٲٹھۍ رَنہٕ بہٕ، تُہۍ وٕچھزیو ویٖڈیو اٮ۪نٛڈَس تامَتھ۔ بیٚیہِ اگر چَنلہِ پٮ۪ٹھ کانٛہہ نوٚو چھُ آمُت، چَنَل کٔرۍزیو سَبسکرٛایب۔ اگر فیس بُکَس پٮ۪ٹھ کانٛہہ میون ویٖڈیو چھُ وٕچھان، فیس بُک پیج تہِ کٔرۍزیو ضروٗر فالو۔ فی الحال ترٛوو مےٚ یَپٲرۍ کِنۍ یَتھ گرم آبَس منٛز بالٹیٖنَس منٛز یہِ ہاکھ، یہِ یی اَصٕل پٲٹھۍ سِونہٕ۔ تَمہِ پَتہٕ چھُ یہِ ہاکھ چیٖرُن اَصٕل پٲٹھۍ تُرنِس آبَس منٛز تہٕ دَگُن چھُ۔ تَمہِ پَتہٕ چھُ مےٚ وارِ منٛز تہِ گژھُن، وارِ منٛز چھِ کینٛہہ سبزی اَنٕنۍ۔ آز چھُ مےٚ بیٚکِس ہِش وارِ منٛز گژھُن۔ سُہ وٕچھِو تُہۍ پانَے وارِ منٛز کیٛاہ چھُ مےٚ کَرُن، بیٚیہِ کُس چھُ مےٚ سۭتۍ تہٕ کیٛاہ چھُ مےٚ کَرُن تَتہِ۔ یَپٲرۍ کِنۍ آو اَصٕل پٲٹھۍ یہِ کیٛاہ ہاکھ وۄنۍ سِونہٕ، یہِ چھِ گرٛٮ۪کان۔ وۄنۍ گوٚو ہاکھ اَصٕل، وۄنۍ دِموس اَتھٕ سۭتۍ نظر سیوٚنمُت چھا۔ اگر ہاکھ پیوٗنٛت اَصٕل پٲٹھۍ ژھیٚنہِ اَتھٕ سۭتۍ، سَمجھُن گژھِ ہاکھ چھِ اَصٕل پٲٹھۍ سیوٚنمُت۔ وۄنۍ کَڑٕ بہٕ اَمہِ منٛز نٮ۪بَر یہِ آب شارَس ترٛٲوِتھ، اَتھ ترٛاوو ٹھنٛڈٕ آب، پَتہٕ چھِ ٹھنٛڈٕ آبَس منٛز تُلُن اَصٕل پٲٹھۍ یہِ چیٖرِتھ، تَمہِ پَتہٕ چھُ پَتہٕ نٮ۪مہِ منٛز دَگُن۔ مےٚ چھِ پانَس ٹماٹر بیٚیہِ یہِ سِوِتھ ہاکھ، دٔگِتھ ہاکھ، یہِ چھُ مےٚ واریاہ زیادٕ پَسنٛد۔ بیٚیہِ کَس کَس چھُ پَسنٛد، سُہ ؤنۍزیو کَمنٹَس منٛز ضروٗر۔ بیٚیہِ کُس کُس چھُ یہِ گَرِ بَناوان، تہِ تہِ ؤنۍزیو۔ وۄنۍ تھوٚو مےٚ اَصٕل پٲٹھۍ یہِ ہاکھ چیٖرِتھ، یَتھ منٛز ہاکَس زٕ میٚژہِ درٛایہِ، یہِ تھاوٕ بہٕ وۄنۍ فرٛجَس منٛز، ییٖتِس ٹایمَس ٹماٹر نِکراوو۔ وۄنۍ تھوٚو مےٚ ہاکھ سایڈَس کُن، یَپٲرۍ کِنۍ تھوٚو مےٚ یَتھ بانَس منٛز تیٖل لٲگِتھ، اَتھ منٛز ترٛوو مےٚ گَنٛڈٕ تہِ، یوٚتانۍ گَنٛڈٕ اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے گژھِ۔ یِم چھِ کٲشِرۍ ٹماٹر، یِمَن چھِ مےٚ تھوٚمُت بیول کٔڑِتھ چیٖرِتھ، یِم ترٛاوو یَتھ منٛز، یَتھ بانَس منٛز تیٖلَس منٛز۔ یِمَن چھِ اَصٕل پٲٹھۍ پَتہٕ گَس دیُن۔ سُہ لَگیو تۄہہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ ٹماٹر ہاکھ کِتھ پٲٹھۍ چھِ أسۍ رَنان۔ وۄنۍ ترٛٲے مےٚ سٲری ٹماٹر یَتھ منٛز، اَتھ منٛز ترٛاوٕ بہٕ نوٗنہٕ چَمچہٕ اَکھ زٕ، تھاوَس پٮ۪ٹھ دَم کَم سے کَم 10-15 مِنٹَن خٲطرٕ، ییٖتِس ٹایمَس دَگو ہاکھ۔ وۄنۍ تھوٚو مےٚ ٹماٹرَن دَم دِتھ، تِم گژھن ییٖتِس کالَس اَصٕل پٲٹھۍ فرٛاے، ییٖتِس ٹایمَس دَگو یَپٲرۍ کِنۍ ہاکھ نٮ۪مہِ منٛز۔ أڑۍ چھِ یہِ ہاکھ گرٛینٛڈرَس تہِ کَڑان، أڑۍ چھِ یہِ سرٛاکہِ سۭتۍ ژَٹان، سُہ چھُ پَنٕنۍ پَنٕنۍ مرضی آسان کُس کِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ کَرِ۔ مگر أسۍ چھِ یہِ نٮ۪مہِ منٛز دَگان، پَتہٕ چھِ یہِ واریاہ اَصٕل گژھان، یہِ ٹیسٹی چھِ گژھان یہِ ہاکھ۔ بیٚیہِ چھِ ہٮ۪کان أسۍ اَتھ نٮ۪مہِ منٛز نیٖل مَرژٕوانٛگَن تہِ ترٛٲیِتھ۔ وۄنۍ گٔے 10-15 مِنٹ، اَتھ ترٛاوٕ بہٕ رُہَن چَمچہٕ اَکھ، بیٚیہِ تھاوَس ڈَکَن پٮ۪ٹھ 10-15 مِنٹَن خٲطرٕ۔ وۄنۍ 10-15 مِنٹ گٔژھِتھ یِمَن درٛاو آب رُہَن سۭتۍ تہٕ نوٗنہٕ سۭتۍ۔ وۄنۍ چھِ یِمَن منٛز مصالہٕ ترٛاوُن۔ لیٚدٕر چمچہٕ ترٛاوہوکھ اَکھ، بیٚیہِ ترٛاوہوکھ مَرژٕوانٛگَن چمچہٕ زٕ ترٛےٚ۔ پَتہٕ چھُ یِمَن بیٚیہِ دَم دیُن۔ یوٚتانۍ یِم ٹماٹر خۄشِک گژھن، توٚتانۍ چھُنہٕ آسان یِمَن چونٛچہِ منٛز ترٛاوُن کینٛہہ۔ تَمہِ پَتہٕ چھُ آسان یِمَن گَس دیُن۔ پَتہٕ چھِ یِم اَصٕل پٲٹھۍ، جلدی چھِ یِم پَتہٕ یِوان مِکٕس کرنہٕ۔ یِم چھِ جلدی پھٕٹان پَتہٕ یِم ٹماٹر، پَتہٕ چھِ لَگان یِمَن اَصٕل گَس۔ وۄنۍ کھوٚت یِمَن تیٖل سورُے ہیوٚر کُن، یِم لٔگۍ تَلہٕ تھوڑا لارنہِ۔ وۄنۍ چھِ یِمَن چونٛچہِ سۭتۍ گَس دیُن۔ وٕچھِو تُہۍ پانَے گَس دِتھ کۭتیٛاہ اَصٕل گژھن یِم۔ ماشاء اللہ، تُہۍ وٕچھِو ٹماٹر کۭتیٛاہ اَصٕل گٔے، یِمَن کوٗتاہ گَس لوٚگ اَصٕل۔ یوٚتانۍ نہٕ یِمَن تیٖل نٮ۪بَر نیرِ، وۄنۍ درٛاو یِمَن تیٖل تہِ نٮ۪بَر کُن اَصٕل پٲٹھۍ۔ بیٚیہِ چھِ یِمَن تھوڑا بہت گَس دیُن، پَتہٕ چھِ آسان اَتھ منٛز آب ترٛاوُن۔ تَمہِ پَتہٕ ترٛاوہوکھ باقٕے مصالہٕ تہِ۔ وۄنۍ لوٚگ اَصٕل پٲٹھۍ یِمَن گَس، وۄنۍ ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز آبہٕ جَگ اَکھ، کِنہٕ آبہٕ زٕ گِلاس آسَن مےٚ ترٛٲومٕتۍ اَتھ منٛز۔ بیٚیہِ چھِ یِم اَصٕل پٲٹھۍ مِکٕس کَرٕنۍ آب تہٕ ٹماٹر۔ وۄنۍ ترٛاوہوکھ مصالہٕ منٛز، تَمہِ پَتہٕ ترٛاوہوکھ ہاکھ۔ وۄنۍ ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز، یہِ چھُ سبزی مصالہٕ اوٚڑ چمچہٕ، بیٚیہِ ترٛاوٕ بٲدیان پوڈَر اوٚڑ چمچہٕ، بیٚیہِ ترٛوو مےٚ اَتھ منٛز، دالچیٖن پوڈَر ترٛاوٕ بہٕ اَتھ منٛز کَمٕے۔ یہِ دالچیٖن سۭتۍ چھُ واریاہ اَصٕل مُشُک پھیران سِنِس، اَسہِ چھُ دالچیٖن پوڈَر واریاہ پَسنٛد۔ بیٚیہِ چھِ یہِ مِکٕس کَرُن۔ وۄنۍ ترٛاوو اَتھ منٛز ہاکھ۔ ہاکھ ترٛٲوِتھ چھِ پَتہٕ اَتھ ٹیسٹ وٕچھُن، نوٗن کَم چھا زیادٕ چھا، کَم آسٮ۪س ترٛاووس بیٚیہِ، زیادٕ آسٮ۪س آبہٕ قطرٕ اَکھ ترٛاووس بیٚیہِ، نوٗن گژھِ پانَے کَم۔ وۄنۍ چھِ یہِ ہاکھ تہٕ ٹماٹر آب اَصٕل پٲٹھۍ مِکٕس کَرُن۔ مصالہٕ تہِ ترٛوو مےٚ سورُے اَتھ منٛز۔ پَتہٕ چھِ 10-15 مِنٹ، 20 مِنٹَن خٲطرٕ چھِ یہِ گرٛٮ۪کناوُن، یوٚتانۍ یہِ اَصٕل پٲٹھۍ مۄٹہِ تہٕ ہاکَس تہِ لَگہِ پاکھ، تَمہِ پَتہٕ گژھِ یہِ پانَے تیار۔ ماشاء اللہ، تُہۍ وٕچھِو ہاکَس کوٗتاہ کَلَر آو۔ وۄنۍ چھِ یہِ گرٛٮ۪کناوُن، تَمہِ پَتہٕ چھِ مےٚ وارِ منٛز تہِ نیرُن۔ وۄنۍ مۄکلو اَسہِ بَتہٕ وَتہٕ کھٮ۪تھ اَصٕل پٲٹھۍ۔ وۄنۍ درٛایَس بہٕ 4 بَجے بٲگۍ وارِ منٛز۔ اوٚبُر چھُ مگر واریاہ، روٗد پٮ۪نُک چھُ اِمکان۔ وٕچھو وۄنۍ برٛونٛہہ کُن روٗد پیٚیا نہٕ پیٚیا۔ وَلہ مَما۔ ما ہوا چھے؟ ژےٚ کیٛاہ باسان، روٗد ما پیٚیہِ؟ گگراے چھِ گژھان، بیٚیہِ چھِ ہوا، اوٚبُر چھُ، مگر روٗد ما چھُ پٮ۪وان۔ اَوَے، اَصٕل ٹھنٛڈ ٹھنٛڈ ہوا۔ وۄنۍ وٲژٕس بہٕ وارِ منٛز تہٕ وۄنۍ وٕچھو وارِ منٛز کیٛاہ چھُ کَرُن۔ مےٚ چھِ أکۍ لٔڑکی رِکویسٹ کٔرمٕتۍ، سُہ چھُ میریٖڈ۔ ہر کٲنٛسہِ چھُ آسان رۄپیہِ ہٕنٛز ضروٗرت، ہر کٲنٛسہِ سٕنٛدِ دِلَس منٛز چھِ خواہِش آسان، میون گَرٕ گژھِ اَصٕل پٲٹھۍ پَکُن، میٛٲنۍ بَچہِ گژھن اَصٕل پٲٹھۍ پَکٕنۍ۔ تٔمِس چھِ گَرَس منٛز واریاہ آمدٔنی کَم، سُہ چھُ وَنان، "مےٚ چھِ جابٕچ ضروٗرت۔" اگر کٲنٛسہِ تہِ نِش جاب ایٚولیبٕل چھُ، کانٛہہ تہِ، مطلب، کَپرٕ دُکانَس چھِ کٲنٛسہِ لیڈی ہٕنٛز ضروٗرت، پیکِنٛگ چھِ کَرٕنۍ کُنہِ، کینٛہہ تہِ چھُ، سُہ کٔرۍزیو مےٚ سۭتۍ کانٹیکٹ، تَتھ چھُ واریاہ زیادٕ ضروٗرت۔ مطلب، اگر کۄپوارٕ پٮ۪ٹھ ہندوارہ تامَتھ یا بارہمولہ یا سوپور تامَتھ کٲنٛسہِ تہِ جاب ایٚولیبٕل چھُ، سُہ کٔرۍزیو مےٚ سۭتۍ کانٹیکٹ۔ سرینگر نہٕ کینٛہہ، سرینگر چھُ تٔمِس واریاہ زیادٕ دوٗر گژھان۔ اگر یِمَن ژورَن جایَن کٲنٛسہِ تہِ نِش جاب ایٚولیبٕل چھُ، مےٚ سۭتۍ کٔرۍزیو تُہۍ کانٹیکٹ، یا کٔرۍزیو فیس بُکَس پٮ۪ٹھ یا کٔرۍزیو اِنسٹاگرٛامَس پٮ۪ٹھ۔ فیس بُکَس پٮ۪ٹھ تہِ چھُ میون کشمیٖری دعوت ID تہٕ اِنسٹاگرٛامَس پٮ۪ٹھ تہِ چھُ۔ یَس نِش تہِ جاب ایٚولیبٕل چھُ، یُس یَژھان چھُ، مےٚ چھِ کٲنٛسہِ لیڈی ہٕنٛز ضروٗرت، سُہ کٔرۍزیو مےٚ سۭتۍ کانٹیکٹ، بہٕ کَرٕ تَس سۭتۍ کانٹیکٹ۔ سۄ گژھِ پانَے تٔمِس نِش، سُہ وَنہِ پَتہٕ پانَے تَس نِش کیٛاہ کٲم چھِ، کیٛاہ نہٕ کٲم چھِ۔ مگر اگر بہٕ چھَسمو کَران تۄہہِ رِکویسٹ، اگر کٲنٛسہِ تہِ نِش جاب ایٚولیبٕل چھُ، مگر ؤنۍزیو۔ وۄنۍ وٲژٕس بہٕ یَپٲرۍ کِنۍ وارِ منٛز، ییٚتہِ چھِ اَسہِ وانٛگَن تہِ تُلٕنۍ تہٕ بیٚیہِ چھِ مےٚ دالہِ بوٚکھ کھٔنٛڈ ترٛاوُن ہۄتھ زٔمیٖنَس منٛز۔ کھٲنۍ نی مےٚ، بیٚیہِ نی مےٚ دال تہِ۔ وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ تَتھ دال تہٕ تَمہِ پَتہٕ وٕچھو برٛونٛہہ کُن۔ مٔمی تُلۍ تیٖتِس ٹایمَس وانٛگَن۔ یَتھ اوس اَسہِ دانہِ وَل ووٚمُت، وٕنکیٚنَس چھِ یہِ زٔمیٖن سٲرٕے خٲلی۔ یَتھ چھِ پَتہٕ پھوٗل گوبی تہٕ بَنٛد گوبی لاگٕنۍ، تہٕ بیٚیہِ کیٛاہ آسہِ لاگُن، سُہ لَگیو تۄہہِ برٛونٛہہ کُن پَتہ۔ فی الحال چھِ یہِ دال اَسہِ ترٛٲومٕژ یَتھ۔ اَتھ چھِ واریاہ دال کَم زامٕژ، تٔنۍ زامٕژ۔ وۄنۍ ترٛاوٕ بہٕ یَتھ یہِ پِنسَل بیٖن دال، زٕ زٕ پھٔلۍ ترٛاوٕ بہٕ اَتھ۔ گۄڈٕ چھِ زٔمیٖن کھنُن، اَتھ چھِ آب بوٚرمُت، تہٕ تَمہِ پَتہٕ وٕچھو کیٛاہ آسہِ بیٚیہِ کَرُن۔ بیٚیہِ چھِ وٕنکیٚنَس اوٚبُر تہِ۔ روٗد تہِ ما ہیٚکہِ پٮ۪تھ؟ یَتھ اوس اَسہِ آلریڈی آب بوٚرمُت، اَسہِ چھِ ییٚتہِ کرٛیرسٕے آب۔ گۄڈٕ ترٛاوٕ بہٕ یَتھ دال، مٔمی تُلہِ وانٛگَن، تَمہِ پَتہٕ وٕچھو بیٚیہِ کیٛاہ آسہِ کَرُن۔ زٕے زٕ پھٔلۍ چھِ آسان ترٛاوٕنۍ، زیادٕ چھِنہٕ آسان ترٛاوٕنۍ کینٛہہ، بیٚیہِ چھِ آسان پٮ۪ٹھَے ترٛاوٕنۍ، زیادٕ بۄن چھِنہٕ آسان ترٛاوٕنۍ کینٛہہ۔ یوٗت أسۍ فصل پٮ۪ٹھَے ترٛاوو زٔمیٖنَس، تیوٗت چھِ جلدی زٮ۪وان۔ یوٗت أسۍ سٔنۍ ترٛاوو فصل، تیوٗت چھِ لیٹ زٮ۪وان۔ یہِ کَتھ تھٲیزیو میٛٲنۍ یاد۔ وۄنۍ مۄکلوم یَپٲرۍ کِنۍ سٲرسٕے دال ترٛٲوِتھ۔ تۄہہِ آسیو باسان، اَتھ ٲس منٛزٕ منٛزٕ کَم کَم زامٕژ، سورُے اوس نہٕ زامُت کینٛہہ، یِمنٕے یِمنٕے جایَن ترٛٲومٕژ، یِمَن یِمَن جایَن کَم ٲس زامٕژ۔ یہِ زٔمیٖن چھِ اَسہِ ویڈرِ سۭتۍ تھوٚمُت ؤیِتھ، أتھۍ لاگو أسۍ بَنٛد گوبی تہٕ پھوٗل گوبی۔ یہِ چھِ صاف تھٲومٕژ کٔرِتھ، اَتھ چھُ تھوٚمُت گاسہٕ واسہٕ کٔڑِتھ۔ مٔمی، مکاے وَچہِ چھا گٔمژٕ کینٛہہ؟ مکاے وَچہِ ذرا گژھنَے وۄنۍ۔ مکاے وَچَن چھُ گوٚمُت مَس وۄزُل، مگر ہورٕ چھَنہٕ وۄنۍ گٔمژٕ کِہیٖنۍ نہٕ۔ ہورٕ چھِ وۄنۍ دۄدٕ چیٖرٕ یِم۔ یِمَن حظ چھِ اَڑٮ۪ن کرٛہُن مَس، اَڑٮ۪ن وۄزُل مَس۔ ہاکہٕ اَندے؟ فی الحال کوٚڑ مےٚ اَکھ وانٛگُن تہٕ اَوَے کانٛہہ کانٛہہ چھُ یورٕ تہِ بوٚڑ، یِم تہِ کَڑے بہٕ۔ تۄہہِ ہاکھ تہِ مےٚ لَتھ وارٕ، أسۍ چھِ بیٛاکھ۔ مگر بوٚڑ چھِ یِمَن چھِ کٔنٛڈۍ آسان، تَتہِ چھِ روزان گٔدرِ۔ اَوَے یَتھ ہا کٔنٛڈۍ، اَدٕ کیٛاہ؟ وانٛگن چھِ کم مُشکِل گژھان تُلٕنۍ، یِم چھِ کٔنٛڈۍ آسان اَتھن سیٚدھا۔ واریاہ مُشکِل گژھان تُلٕنۍ۔ مما، ٹھیلہٕ کَتہِ تھووُتھ؟ مما، اورٕ تُلتھٕے سا؟ وَنان چھِنہٕ یورٕ، چھِنہٕ یَتھ کِہیٖنۍ وۄنۍ۔ یَتھ چھُ مگر اوٚبُر تہِ، اگر روٗد پیٚیہِ ہے۔ کَتھ شِملہ مَرژٕوانٛگَنے؟ یَتھ تُلتھا مٔمی یَپٲرۍ کِنۍ کرٛہِنۍ وانٛگَن؟ نہ حظ بہٕ وٕچھِ ہا شِملہ ما چھِ بَڑیمٕتۍ کینٛہہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ زیادٕ چھِنہٕ گٔمٕتۍ بٔڑۍ، یِم چھِ تھوڑا لۄکٹی مما۔ اندر کُنٕے، کہِ بہٕ دِمَس نظر اندر کُن۔ نہ، وٕنہِ چھَس لۄکٹی۔ یِم گوٚو نۄقصان کَرُن۔ یہِ شملہ مَرژٕوانٛگَن چھُ بوٚڑ گژھان واریاہ۔ یہِ گوٚو نۄقصان کَرُن۔ نہ، نہ، یِم چھِ لۄکٕٹۍ۔ دۄہ زٕ ترٛےٚ لَگنَکھ۔ کانٛہہ کانٛہہ چھُ گوٚمُت بوٚڑ تہٕ باقی چھِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ۔ یہِ اوس اَسہِ اَکھ ڈوٗر لوٚگمُت، مگر توتہِ ٲسِم شُکُر خۄدایَس کُن، ییٖتیٛاہ درٛایَکھ توتہِ۔ نہ، نہ، یِم چھِ لۄکٕٹۍ مما۔ مما، یَتھ لٔگۍ مےٚ مَرژٕوانٛگَن پَپنہِ، وۄزلِنۍ، مگر خاص نہٕ کینٛہہ۔ اگر رُدلا پیٚیہِ ہے نا، یَتھ وۄزلہٕ ہن اَصٕل۔ أکِس أکِس کُلِس چھِ زٕ زٕ مَرژٕوانٛگَن وۄزلیمٕتۍ، اَصٕل پٲٹھۍ چھِنہٕ خاص وۄزلیمٕتۍ کینٛہہ۔ رُدلَے سۭتۍ وۄزلہٕ ہن اَصٕل۔ مو ہَتَے چھِ مَس وۄزُل، ہوکھ ہۄ۔ ہو کیٛاہ، ہو کیٛاہ؟ ژٕ وٕچھ۔ اور کیٛاہ، اَتھ چھِ اَصٕل مَس گوٚمُت وۄزُل۔ ژٕ وٕچھ، پَپیمٕژ چھا گٔمٕژ سۄ پھٔلۍ؟ ایک أتھۍ۔ پٮ۪ٹھ کَنۍ، پٮ۪ٹھ کَنۍ۔ لاسٹَم ہیٚرِم۔ یِمَن چھِ دۄدٕ شیٖرِ، وَلہٕ تھاو یِتھَے پٲٹھۍ۔ یہِ گوٚو بَڑٕ نۄقصان کَرُن۔ یِم تُلۍ اَسہِ وانٛگَن، یَتھ منٛز چھِ زٕ قٕسٕم۔ ترٛےٚ مان ژٕ۔ اَکھ گوٚو بٕلیک، بیٚیہِ گوٚو یہِ کَلَر، بیٚیہِ چھُ وایِٹ۔ وایِٹ چھِ کانٛہہ کانٛہہ۔ وانٛگَن چھِ زٕ ژور قٕسٕم آسان۔ بیٚیہِ ٲس اَلہٕ اَکھ ییٚتہِ، باقی چھُ ہُتہِ۔ مما، اَسہِ چھا ہۄتھ وارِ منٛز تہِ گژھُن؟ ہۄتھ وارِ منٛز چھا گژھُن؟ أڑۍ تھٲیزیو تُلنہٕ کِنہٕ لۄکٕٹۍ چھِ یِم؟ یہِ چھُ لۄکُٹ۔ ہوا چھُنہٕ اَدٕ کیٛاہ، اگر ہوا کوٚر نہ زیادٕ، مَکٲے پھیرِ دوٚب۔ یہِ چھُنہ زیٖٹھ، یہِ چھِ دوٚب پھیران۔ توتہِ چھُ زیادٕ ہوا، نہ چھِنہٕ، کَمی چھُ۔ اگر یُتھُے روٗد تیٚلہِ پھیرِ نہٕ کینٛہہ، اگر زیادٕ کوٚرُن ہوا تیٚلہِ پھیرِ۔ اوٚبُر تہِ چھِ، گَگراے تہِ چھِ گژھان۔ کیٛاہ مَکٲے؟ یہِ چھِ پنٛجٲبۍ مَکٲے، یہِ چھِ موٚٹ مَکٲے آسان۔ بہٕ گوٚوُس لۄکُٹ، بہٕ کھٮ۪مہٕ لۄکُٹ، ژٕ گٔیَکھ بٔڑ، ژٕ کھےٚ بٔڑ۔ کٔژ چھِ تَلَے؟ بہٕ کھٮ۪مہٕ لۄکُٹ، کھے ژٕ بوٚڑ ہیوٗ، مےٚ کھیوٚو اوٚتام تہِ اَکھ۔ مٔمی، ٹھیلَس کَرو گنٛڈ، گنٛڈ چھا ییٚتہِ کانٛہہ؟ اَلہٕ بَروس منٛز، کَروس گنٛڈ۔ مازنہِ کُلِس تَلَے۔ دَپان چھِ مٔمی، مازنہِ کُلِس تَل چھِ گنٛڈ۔ اَوَے چھِ پٔزی کِنۍ گنٛڈ ییٚتی۔ اَکھ نِمو، اَکھ تھاوو ییٚتی۔ کَرو ٹھیلَس گنٛڈ تہٕ نیرو گَرٕ۔ لۄکُٹ ہیوٗ نِمو، بوٚڑ تھاوو أتی، لَگہِ بیٚیہِ کُنہِ ساتہٕ ضوٚرَتھ۔ میٛانہِ ویٖوٲرٕس آسہِ وٕچھمُت آز کیٛاہ کیٛاہ چھُ وارِ منٛز اَسہِ تہٕ بیٚیہِ کیٛاہ کیٛاہ اوٚن اَسہِ آز۔ بیٚیہِ اَکھ وٲر چھِ اَسہِ بیٚکِس جایہِ، تَتہِ چھِ اَسہِ واریاہ سبزی نیران۔ چلو، اگر أزیُک ویٖڈیو میٛانٮ۪ن ویٖوٲرسَن پسنٛد آو، تِم کَرَن چَنَل سَبسکرایب، سۭتۍ سۭتۍ آسَن فیس بُک پیج تہِ فالو کَران۔ اوٚبُر تہِ چھُ واریاہ۔ اَڑٮ۪ن جایَن چھِ اندازے روٗد پٮ۪وان ہُہ کھۄپٲرۍ تہٕ یورٕ تہِ ما پیٚیہِ، ہوا تہِ چھُ۔ چلو، وۄنۍ کَرو دوٚیمِس ویٖڈیوَس منٛز مُلاقات، تہٕ تامَتھ بِہِو تُہۍ تہِ رۄبَس حوالہٕ، بہٕ تہِ رۄبَس حوالہٕ۔ بیٚیہِ ٲسۍزیو دُعاوَن منٛز یاد تھاوان۔ بیٚیہِ ؤنۍزیو کَمٮ۪نٛٹَس منٛز ضروٗر اَسہِ مازنہِ کَس کَس چھِ وارِ منٛز۔ تہٕ اگر کٲنٛسہِ یہِ مازنہِ ہُنٛد بیول چھُ ضوٚرَتھ، اِنشاء اللہ ییٚلہِ أسۍ یہِ مازنہِ نِمو گَرٕ، پَتہٕ دِمو یہِ بیول ہر کٲنٛسہِ۔ وٕچھِو سا، ماشاء اللہ، مازنہِ کۭژاہ اَرِ چھِ۔